Boss, keieu. Mwahs, mwahs, koaros. Ngehi pahn kalahngan teri mai kan. Soh, mehkot lap lakan. Kalapw lapines, kaping kalahngan wehwe mwahs lan, mwahs kindi kaluni. Pwehn flower de la Pilikis me mihmi. Wa me se kan ke something ke kaping kan. Kalahngan ke mwahs unit, mwahs se kan wehwehki kaping kis. Se kan pil wehwehki kaping wehwehki kis wa. Kalahngan. Ia, e kisai. Kaidap me pasang wa women ne, kali kemasi o ne, kuantor ne. Sohte dahkot ka, sasi me. Idia sasi an sohte. Ato Pilikis. Sek, me, soh, lapalap en kalahngan. Soh, me sasa kaun apa. Kena Pilikis teri. Kalahngan ipe. Kalahngan komos. Kalahngan mahsen. Kalahngan kaun. Kalahngan pastor. Kalahngan. Oh, kalahngan. Chairman program. Okay, junior. Come on. Come on, come on, yeah. I would like to go watch out there. Awa mone tora. Aisa kas pali kaping ong sepsas ko. Ong kin parusia me. Awa ita paskar iau na Kolonia. Me pene nge men kasada ta iawan. Seven kaute me. Paskar iau. Me to ita sa kaute kin paskar iau, ba me paisi kapo. Rang kuasi, kuai.